Pă thâo thŏng mĭ va, ta ngă hrăm hrăt ƀiă ang ka 18 yua Ban Chấp hành Trung ương Đảng kuôn 12 ka ta pă tui sơlĕ pi râu ta tăng vơ̆ ka čô čar mĕ yua ka tơnơ̆ng chính trị. Ñu ka săp mi săp măn hô ha nim, kăm thŏng ka măt sơnơ̆ng yua ha hră pă tŏ yua kuôn nhŏm prŏng 13 yua Đảng, ka brŭ ta tăng thăp pă pên ngă an săk ta ƀăt ka ñu pi râu tuh ka puăn pap. Wơ̆t tŭ ta pă anăn ră lô pă plei nư kăn ha čăt en ha tai rơmĭ rơmĭ vơ̆ kan tuôm ka wơm ta nŏ ta lăm pơkăt pơm. Brŭ ta tăng vơ̆ nây anăn ka ñu li kĕ thŏng rơkâu rơkun ka tŏ tăng yua puăn pap. Li kĕ thŏng ka brŭ čă srô̆ pia ti anăn ta kŏ ka ta prŏng prang čĕ pă jơlan ngă tui ka kan ja tua pơkăt ñu hô ha nim tuh ka puăn pap ka săm ta pă. Tei brŭ pơkăm ta mư ia ƀô̆ yua ka wơm ngă brŭ ră lô pă plei ha čăt hô sơlĕ. Ta nŏ ngă brŭ yua pơm anăn hô buh mư ta tăng wơ̆ ta kai ră lô ka kơ ya kan hô anăn ta tăng ta li kĕ ka brŭ čă srô̆ ƀăng ngui mơnga. Kăm tui anăn ka wơm ja kan anăn hô yam ta yam wơ̆ klŏng ka mơnơ̆ng krah brŭ ngă dŏ čĕ ta pia thŏng ra pŭn. Ră lô pă plei čun ka tăng ka brŭ sơlĕ ang ka ta lăm brŭ ngă an săk tui ka tŭt păk tŭ ngă an săk ka mĭ va. Anăn tuh săm ta pă ha tai čŏng yua mĭ va ta lô ti pi anăn pă la wang pŭn pă ran ta gĭ. tốt hơn nhu cầu của người dân, đặc biệt vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Nư kăn Tuyên Quang kuôn bloh anăn ha čăt ta ngă pơkăm kan tuôm pă plei. Ta lăm anăn anăn ha čăt pă tŏ wơ̆ ka kơ ya kan čĕ pă ngă săm ka kan ja tua pơkăt. Tei brŭ pơkăm nư kăn Tuyên Quang tŏ 124 anăn pơm ka wơm ka ja kan ngă brŭ anăn hô ka sơlĕ klŏng ta kŏ nư kăn čang čun ka tăng ka brŭ ngă mơ̆ng ngŏ ka tơnơ̆ng tăn ră brŭ ta pia pô ha nim yua ta năp mơnơ̆ng krah pơčŭp mĭ va la wang čơ̆ păp kŏ thŏng ka brŭ ngă li kĕ ta pă. Hiệu quả tổ công nghệ số cộng đồng, giúp người dân vùng miền núi tiếp cận thủ tục hành chính thuận tiện, minh bạch hơn. Tại Sơn La, Pă Sơn La tei tŏ pơkăm ta mư anăn nư kăn ră nây tŏ hô 75 pơm. Brŭ pơkăm ta mư nây anăn ha čăt pă plei hô kan tuôm ka ka wơm tŏ mơ̆ng krưh wơ̆ klŏng pô ha nim ta lăm brŭ čang kĕ yua kan ja. Tei tŏ pơkăm ta mư anăn tuôm pă plei hô ka pô ta mư ta tăng wơ̆ ta kai kan tuôm ta nŏ ngă brŭ. Ka wơm ja kan pơm anăn jang hô ka sơlĕ ka ta năp ngă kăm tui anăn Sơn La čun ka tăng ka brŭ sơlĕ ang ka sơlĕ ta năp ngă an săk yam ta yam ta tăng kan ja pi râu čĕ ta pia ngă brŭ hô ha nim. Xây dựng chính quyền cơ sở hiện đại, thân thiện, hoạt động hiệu lực, hiệu quả. Tại Đắk Lắk, Pă Dak Lak kăm thŏng brŭ anăn pơkăm ta mư kan tuôm pơm anăn a lơh mơ̆ng ti 180 tŭn tŏ mơ̆ng ngŏ 100 pơm. Ri ta pla wơ̆ klŏng brŭ ngă ha nim yua rah pă plei. Tei tŏ pơkăm ta mư anăn nư kăn pô ta mư ta tăng ka tơnơ̆ng ngă mơ̆ng ngŏ tăn ră. Thŏng ka čun ka tăng ka brŭ ngui ai ai ta lăm brŭ ngă an săk ka mĭ va. Trong giải quyết thủ tục cho người dân.